大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja pacunin a kai nua Cemas, imaza i tua Zikaria, imaza i tua 9 a sulatjan, imaza i tua 1 a kayan patje 8 a kayan. Aicu a sinivecik imaza mavan a sinipakeljang nua Cemas a kai. Na pasemalaw anga a Cemas tua uri patavung nimadju a i pasa Hadra katua qinaljan i Tamasek. Pai, inika amin a Israil a maretimaljimalji a zuku a namasan nua Cemas. Kumalji azua tjaljavuluvulungan tua mareka qinaljan i Siria nua Cemas uta. Azua a ljemavingan tua kadjunangan i pasa Hadra a qinaljan i Hama namasan nimadju. A mareka caucau i tua masandrusalj a qinaljan i Tayar katua i Situn katua caquan nimadju nua Cemas uta. A i Tayar a caucau ljemendil a kimadju tua pusividayan a kilakev. Emedjen tua king katua ging a maru ipu anga i kadjalanan a pasaliaw. Ljakua uri alapen azua penuljat nua Cemas sa verecan a pasaljavek a sauzayan nimadju. Sa lamain a emurip azua qinaljan. Azua i tua qinaljan i Asicirun uri marekutj a masa pinacunan tua namaya tucu. Azua i tua qinaljan i Gaza uri kipaula tua pinacunan. Namaya uta i tua qinaljan i Ikerun, a uri neka anga nu puzangalan, uri neka anga nu uri huanti nu i Gaza, uri neka anga nu caucau i Yasekirun. Azua qinaljan i Yastu uri kapeljuan nua tjaivilivililj nua maretimaljimalji a zuku. Ivu a Cemas, uri ku paljetekuin azua namisamukudan aravac a sevilis a caucau. Inianga ka uri keman tiamadju tua inika sinudjamuq a vutjulj katua nasemavaar a kakanen. A mareka tizatizanga caucau izua uri masan ku pinili a taqaljaqaljan a mapuljat. A namaya tua laimaima i tua Yuda a zuku. A Ikerun a caucau uri masan ku pinili a taqaljaqaljan, namaya tua Ipuse a caucau. Uri ku kadrengin a ku kadjunangan. Inika ken a selain tua sazuain nua mareka sivitay a timakedjak. Inika ken a selain tua paselapain anga nua mareka huanti a ku pinili a taqaljaqaljan. Napacunanga ken tua kapaula nua ku pinili a taqaljaqaljan, aya a Cemas. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 撒迦利亞書9章1到8節。 Kinupacuninanga gemalju aicu a linautian. Saka aicu a sinipasemalaw imaza i tua aicu a 1到8節 nu itjen. Pasemalamalaw a Cemas tjanuitjen, a nu secevung itjen tua tja siselapay tua tja kipaula, a ki tjen a uri limecen, 我們會不會 怨天尤人，自怨自艾？還是 a ki tjen a na dede sa tja inuli, a kipaparangez tjalangu tua tja Cemas, a ki makaya masizua tua tja kipaparangez, a ki makaya maumalj, a ki na maumalj a su varung a su kinemeneman, a nakipaparangez tua Cemas. Siniayaya pasemalaw tjanuitjen. Saka nu 遇到 itjen tua tja 痛苦, maya sa limecen, maya madudu tua Cemas, ka inuli sakamaya paparangez, masalu itjen tu aicu a Cemas tjara pavain itjen tua mana na pakisumalji aravac a picul a caquan, uri pasasedunguangua tua tja kinikacauan, tua tja kemudanga sa la itjen a na masalu, la itjen a na kipaparangez, zaya ken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat, ka inuli. 上主啊，當我們經歷痛苦的時候，請讓我們知道自己正朝向你的應許之地前進。慈愛的上主，我們知道一切都是屬於你，願你使我們活在你的恩典之下。 仰望祈禱，奉耶穌基督的名，阿們。Maljimalji tucu a kadjamadjaman, uri namakaya itjen a na kisaseljang daihay, semukup, paalay tua tja Cemas, ayatua tucu a zikang, tucu a qadaw, mana sidihayan, la itjen a na vaik a dihay, la itjen a na vaik a lemangeda tua mana pazazekatjan nua Cemas, tua uri sivaya kaya pazazekatjan itjen a tucu a qadaw, aya ken a pasemalaw, maljimalji, 謝謝大家，平安。